Beggúnore, tuáñr fua ki ham gore? Ari surot thela gari mare. Tuáñr fuar thela gari di sóit mone hor, añtun mohnot lager dhor. Kessú aijja, Ari sur óile, Ari sur hoóde Mog hotár mazé dui dilla hotá. Bura moni sur. Ari sur ziyán mani asé, Ari sur mani óilde ki bura moni sur. Rohingya hotár mazé óilde danor Ari sur. Tarár lá ekkán aijja faida gorim. Ítarar hotát. Ítarar lá faida gorim de. Yián ítarar neta ókkole zane. Lekin asé de manúic íne no zane. Yián tuáñra fúnile, hotá yián haçi loiyóre tuáñra maincóre fúnaiyó. Añí ene guraguriyó diyum. Kiyé hoi fare né? Siddar fara añárar Appaihon mazé en hoil de hodún manúic asé. Añárar ator mazé héçe Mog uggúa bandíyore maridde. He he! He he! Mog bandíyore maridde. He he! En hoil de eilla uggúa awas tuáñra fúnnila né? Manúic uggúa en hoil. Mani, misá hotar mazé añci nuaiyé. Fi nuaiyé, maza nuaiyé, maza nuaiyé. Besara bout hañcito saiyé, hañca no de bos. Ar sur maincóre ekkán hotá tuáñra ehesani goró. Decóitta ókkole. Ítarar netare no, ítarar guragara asé de hodún keta manúic ziín asé, ya moto ulaile buri buri zaibo, tor mori zagói de hodún neniya hínore. Ebarot gile Bormaiye bisái mari dibo en hoiyó ítarare. Ebarot gile Bormaiye bisái mari dibo, hone maribo de, Bormaiye maribo de. Tarare ar no zaito hoiyó ere. Toi kiyólla, ekkán hotá naiya, kiyólla hotá óile, ítarar neta ókkole Borma mazé Ari sur manúic zaiyóre Mogoré maribólla buli hoiyóre, ítara dase Borma sorkarottí bonduk wagaira loiyé, thiañ foicá ókkol loiyé, uggúa maincór fisé 6 lak, 10 lak, 20 lak, zattú zattú tarán luwa foré. Añárar hañsé manúic ókkole aiyé aiyóre, detail ókkol dergái. Baki yó hone hodún loiyé, haré beiccé de añára iín zanaitó no sair. Híin luwaiya zagat mazé roiyé, unikiyóre noiyó diyum. Tóile hoitó sadde, hítara thiañ loiyé de híin ottí baro. Tará uggúa ettefak goríyoré, Mondu Cittar farattú ítara dái no aibó, ítara yían mazé óuk cóuk goríbo. Toi Mondu mazé zudi militeri gara foré, góli toddá, Ari sur ókkolóre zaiyóre, hoóiyoré gólaibo de, noóile militeri ikká no aibó. En hoil. Ítara bonduk moónga de yián hoi faijje. Añdá duk ítarattú bonduk kín loi Siddar fara hoddin táki manúicor arailla farailla manúic fuainnín dóriyoré, áte hañsé hoddin dóriyoré, manúic ínoré fotó mara bái. Bonduk uggúa loiyoré fotó mara. Ar dhoóñr maincór ziyán tiyán ziín asé híinoré átái utái dóri thiañ foicá loi tui zián gorá foré híin gorí bekkíne noó. Ek borat maincé nógoré, tin borate goijjé. Éçe farail de híine, endila. Héçe ek borate nógoré. Te ítara itaráre mana goijjé ré, taráre maribólla, dóribólla, hoózon mariyó félaiye, hoózon daáse dóriyó félaiye, Mogé maijjé en hoiyé, hoózonoré boóut dhóilla goijjé. Toi akérottu tará dáiyoré kula aigiyói. Bonduk moónga de yián hoói bari bekkíne bonduk kúatot loi loiyoré aigiyói. Tóile ítara dhiyaré aiyóre, Bormar kule, dhiyaré kule aiyóre ítara kúb bonduk ókkol gañraiyé, ziyán gorá foré yián goijjé, dáiyoré aigiyói ehón nissú na bota bek neat and clean. Tóile ehón ítararé loizaibólla abbar uggúa plan loiyé. Buzá foribó cisin. Nobuzíle tuñí hóbor, tuñí fattór killa aijja ki hoiyé hoddé óile, tuñí hoibá de kissú no hoiyé, ítar hotá aijja buzí no fari. Édin bicí hótara hotá hoiyé, étella tuñí buzí no faro de, en táriba. Tuáñr loge biyai dola goitto mone hor. Añtun mohnot lager dhor. Tóile manúic ín arekbar bail diyóre loi zaibólla.